Online hk'aw lo nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ leh, chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, chi hkui ngaˬ hui g'aw haˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ teˇ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ yaꞈ baˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca cuˇ ca yehˇ ve law k'o, na ha tuˬ te maˇ g'a. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, nawˬ geh lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. คนที่เป็นลูกที่มีพ่อมีแม่เนาะ ถ้าเราต้องการอะไร พ่อแม่อยากจะให้ทำอะไรให้กับเราในสิ่งที่เราขอเนี่ย เมื่อเราบอกกับพ่อแม่เนี่ย ความต้องการหรือจุดประสงค์ในใจของเราเนี่ยคืออะไร คือเราอยากจะให้พ่อแม่ฟังในสิ่งที่เราพูดเนาะ แล้วก็อยากจะให้พ่อแม่ทำในสิ่งที่เราต้องการ ถ้าพ่อแม่ฟังและทำในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย เรารู้สึกดีใจ อันนั้นคือความต้องการปกติของมนุษย์ Ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve le, awˬ hpawˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hpawˇ chi awˬ nawˬ ve a loˍ htaꞈ te laˇ tuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ nawˬ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh tawˇ yaw piˇ ve le. Lawˇ pfuhˍ, yaꞈ shawˉ awˬ hk'e leh awˬ chiˇ maˇ te gaˇ. Nawˬ a ciˉ te caˍ laˆ mehˍ hk'e k'oˆ piˇ a leh, tu la leh awˬ hk'e leh nawˬ maˇ tu sheˍ kaꞈ, yawˇ tu la leh kuˇ leuˆ kuˇ leuˆ k'oˆ leh awˬ moˍ hk'u tsuhˇ hkehˇ g'awˇ tsuhˇ leh awˬ moˇ ve caˬ hk'a nyiˉ keu leh awˬ te le, shaˍ piˉ htawˇ hk'oˆ awˬ chiˇ te tawˇ teuˆ caw teuˆ caw peuˆ caw te leh awˬ hawˉ huiˍ te leh nawˬ tu la k'o, meh htaꞈ-oˬ, awˬ caˆ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve a heuˆ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve hteh duˬ haˍ htaw laˇ aˉ poꞈ laˇ. Mehˆ kaꞈ nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ a shehˆ tuˬ ve oˇ ve shehˆ k'awꞈ daꞈ jaˇ teˇ hk'oˆ mawˬ leh tuˬ, shehˆ pehˇ k'awꞈ daꞈ jaˇ deh lawˇ paˍ, oˇ ve heuˆ gaˇ. Teˇ nyiˇ haiˬ ve awˬ maˇ heˆ k'oˆ ma, teˇ hinˉ hinˉ gaˬ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawehˇ tiˉ shehˆ ve maˇ heˆ le. Nyiˇ ha pa shehˆ ha pa g'a shehˆ ve k'oˆ ma hk'e k'oˆ piˇ a leh, nawˬ hpawˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e dawˇ leh k'oˆ piˇ ve chaw, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Eˬ, teꞈ chehˇ maˇ heˆ, nawˬ chi hk'e daꞈ tuˬ te ve awˬ caˇ vuiˬ e ni k'oˆ laˇ ve a heuˆ gaˇ leh, hk'aw htawˆ hk'aw htawˆ kaꞈ na bon na kaˆ chi hk'e shehˆ shehˆ teˇ k'oˆ e le. Mvuhˇ hk'awꞈ laˇ teˇ g'uiˬ toˆ shehˆ kaꞈ chi kehˉ daꞈ neh k'oˆ laˇ ve a heuˆ gaˇ laˇ. Awˬ hpawˇ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve nawˬ yehˬ shehˍ ma, nawˬ tawˇ yaw piˇ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Nawˬ yaw piˇ a ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na laˇ tuˬ ve, nawˬ yaw piˇ a ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na leh g'aꞈ te laˇ law k'o, hk'e leh nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai pawˆ le. Nyi ma sha ve le, ha lehˬ ve, ngaˬ tuˉ lehˬ nawˬ awˬ leuˉ leh awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca k'awꞈ jaˆ nyi-o kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ e le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma nawˬ hkawˇ maˇ na laˇ leh, nawˬ teˇ ceuˬ k'oˆ yawˇ teˇ ceuˬ te, nawˬ teˇ ceuˬ te k'o yawˇ teˇ ceuˬ te, teˇ te laˇ k'o, kehˬ chi teˇ taˇ chaˇ sheˍ le. Laꞈ hk'aw nyi a taꞈ hk'e awˬ k'ai ve le, awˬ lawn k'o dawˇ a ve hk'e le maˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ huiˉ ma dawˇ law ve, ngaˬ huiˉ ma yaw a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma geh k'awꞈ la tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma yaw a ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve chi ngaˬ huiˉ ma dawˇ law ve k'o, yaw chehˇ ve le. Yehˬ shehˍ ma nawˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ chi hk'e dawˇ law a ve, yawˇ yaw laˇ chehˇ ve oˇ ve chi yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ huiˉ ma te laˇ tuˬ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ tawˇ yaw ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi awˬ htaꞈ maˍ daꞈ chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ htaꞈ maˍ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'a mvuhˇ hk'a na cawˬ suhˉ suhˉ ca g'awˆ g'a ve maˇ heˆ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ taw taw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon a shaꞈ kaꞈ taˇ tcuh haˉ ve, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon kaꞈ suh tcuh haˉ ve, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui ma chi taw taw haꞈ leh leuˆ yuˬ-a ve, teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la gaˇ leh hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ kuˬ, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ-a ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la gaˇ leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui ma kaꞈ, hk'e awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te leh leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ neˬ ceh k'oˆ leh chi hk'e ca te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Chi hk'e awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ geh k'ai piˇ leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ dawˇ leh, chi hk'e ca k'ai te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Bon yehˬ hk'aw k'ai leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve neˬ, ngaˬ bon yehˬ hk'aw k'ai gaˇ leh k'ai piˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, chi hk'e maˇ heˆ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ law tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui ma te g'a ve maˇ heˆ. Shu teˇ g'aˇ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma hk'a ngaˬ hui ma hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ-a ve chaw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ ceh taw taw hk'aˆ leh leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma G'uiˬsha geh awˬ bon k'awꞈ lawˬ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ lawˇ kiˬ yaˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ le. Kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ a paˆ k'oˆ leh, chi hk'e le k'ai a paˆ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na laˇ mawˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Chi hk'e k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te maˇ te kaꞈ hk'e ce yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ hpehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ shu kehˉ haˍ ve awˬ ngaˬ hui law. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o paw sha jaˇ-oˆ nyi. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kanˉ te caˇ k'o poˬ toˆ hpehꞈ sha ve ceh meh. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o chi hk'e hk'e te maˇ hpehꞈ ceh, oˇ hk'e g'a te maˇ hpehꞈ ceh k'oˆ leh g'awˬ hpoˆ g'awˬ k'oˆ g'awˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te g'a g'a te leh te g'a ve awˬ ceuˬ ceh te k'o hpehꞈ sha kuiˬ maˇ mawˬ. Bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ ga laˇ mawˬ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma luˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, yaꞈ sheh nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ shehˆ gaˇ ve hpawˇ deuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ hpu cawˬ ve a mawˬ ve pa taw leh hk'e leh, awˬ kiˇ hpehꞈ gaˇ ve k'awꞈ peꞈ a pfuhˇ gaˇ ve shi caˆ heuˆ gaˇ ve, nawˬ hpawˇ a k'oˆ piˇ a leh nawˬ hpawˇ vuiˬ laˇ tuˬ, nawˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ a leh nawˬ miˇ ma nawˬ dawˇ a ve hk'e le te laˇ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ nawˬ g'a gaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh awˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le te laˇ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Na g'a-oˬ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˍ taˍ maˇ shuˍ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ leh nawˬ ngaˬ hui ma geh ca lawˬ la ve, ngaˬ pa-oˬ le, mawˬ htawˍ teˇ hkeh vuiˬ a, yehˇ cawˇ leh, yaˇ paˍ nawˬ hk'e leh taˍ laˍ taˍ kaꞈ maˇ cawˬ law. Nawˬ hk'e leh tawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te yaw puiˉ law, a pa na sha lawˬ lawˬ kaꞈ maˇ te yaw laˇ puiˉ law. Chi a pa taw taˇ heuˆ sheˍ k'oˆ-a laˇ. Ngaˬ pa-oˬ le, oˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ hk'e hk'e leh liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve taˍ laˍ taˍ kaꞈ maˇ cawˬ law. Taˇ heuˆ sheˍ, chi hk'e k'oˆ-e laˇ. Maˇ k'oˆ le. Heuˆ cawˇ ve loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o taˍ laˍ taˍ maˇ nyi. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A lo, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ k'o bon lawˬ laˇ k'o na-e puiˉ ve ceˇ, oˇ hpaˇ k'o kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ, oˇ hpaˇ k'o chi hk'e k'ai ve ceˇ, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ bon lawˬ keu laˇ k'o chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ leh, oˇ hpaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ceh ca g'aꞈ yuˬ leh oˇ hpaˇ hk'aˇ suh ceh ca g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ jaˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ. Oˇ ve hpaˇ ceh nawˬ aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh, Htaiˇ chaw gaˬ laˇ tcuh gaˇ law k'o, Htaiˇ jawˇmawˇ geh lawˬ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ geh lawˬ, oˇ hk'e ca te law k'o mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ hpuˇ vaˇ geh ca lawˬ-e, leh jawˇmawˇ geh ca lawˬ-e, neh yawˇ geh ca lawˬ-e, neh yawˇ kanˇ paˆ yehˇ leh piˇ laˇ law k'o leh, oˇ chaw chi ve teˇ g'aˇ maˇ nga law mehˍ le. Neh yawˇ kaꞈ na uˉ te daꞈ g'a ve law, oˇ chaw chi ve teˇ g'aˇ maˇ nga law mehˍ, chaw uiˍ chaw mvuhˇ geh k'ai g'a ve law k'o, awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Chaw hk'e le ve k'o le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve, ngaˬ hui lawˬ ve k'o teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ mawˬ. Oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o kanˇ paˆ cawˬ jaˇ, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ k'o g'a jaˇ k'o, awˬ pon htoˆ oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, kanˇ paˆ cawˬ, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, htaꞈ maˍ daꞈ chaw maˇ heˆ mehˍ k'o le, oˇ hk'e le ve ceh ca g'aꞈ yuˬ ceh, haꞈ k'aˉ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ te laˇ ve le. Laꞈ shawnˍ aꞈ caˉ daꞈ ve lehˬ na g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a mawˬ laˇ Maˬhtehˍ 7:7 awˬ hk'aw, lawꞈ loˬ taˍ laˍ taˍ cawˬ k'o lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ taˍ laˍ taˍ cawˬ k'o hk'e le, caˇ ve hk'e le mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a mawˬ le. Maˇ k'oˆ vaˬ, lawꞈ loˬ lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˬ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Htawˆ loˬ htawˆ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ yonˍ a ve hk'aw g'a lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve pa taw leh le. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hpaˇ teˇ g'aˇ a yaˇ ciˉ uiˍ ve, chi hpaˇ teˇ g'aˇ a yaˇ ciˉ i ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a yiˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ to taˇ taˍ pehˆ. Chi hk'e law k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ g'a, bon lawˬ maˇ hpehꞈ. Shu hk'aˇ suh ceh teˇ ca g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve. Hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ peuˬ, kaˇ maˇ awˬ leh kaˇ ciˇ a leh g'aꞈ yuˬ toˇ ve le. Awˬ taˆ pawˆ yaꞈ teˇ hkui k'o teˇ caˍ vaˆ k'ai, teˇ hkui k'o teˇ caˍ vaˆ k'ai k'oˆ la k'o, peu g'aꞈ yuˬ a leh, hpu hk'aˬ naˉ naˬ nyi ma sha te ve mehˆ g'uiˬ sheuˆ leh g'aꞈ yuˬ a ve hpeˇ le tehˇ le. Peuˬ a k'o peuˬ e ve, teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ mehˍ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la mehˍ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, mawˬ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shu te ve a hpaˍ maˇ ve lehˬ maˇ heˆ a. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ baˬ meuˇ meˬ chehˇ leh, bon ca maˍ la ve, bon hkawˇ ca maˍ la ve, oˇ htaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ, bon lawˬ la k'o hkui hk'aiˉ pfuh e ve, bon lawˬ la k'o chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, bon lawˬ leh hkui hk'aiˉ pfuh a k'awꞈ k'awꞈ la oˇ hk'e ceh cawˬ mawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ pa mawˬ. Hk'e te oˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ oˬ ceˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ pfuh hkui hk'aiˉ oˇ pfuh a k'awꞈ k'awꞈ la mawˬ teꞈ chiˉ maˇ pa mawˬ. Chi a pa taw leh bon lawˬ pfuh ve a maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to a caˉ daꞈ ve, shu a maˇ caˉ daꞈ. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw, shu bon lawˬ laˇ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, shu bon lawˬ laˇ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui ca cuˇ chehˇ law k'o hk'e leh a, oˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi shon jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve le liꞈ hpu hk'aˇ suh k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ cawˇ caˇ leh lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ te laˇ law k'o, cawˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ, bon uˉ bon naꞈ bon kawˇ, caˬ laꞈ chi hk'e le ve a kuˬ leh lawˬ k'oˆ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te bawˬ ve teˇ pawˆ k'o le, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ceh te bawˬ jaˇ k'oˆ ve, lawˬ k'ai lawˬ laˬ k'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ mawˬ laˇ law k'o, a miˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ zuhꞈ daꞈ law k'o, awˬ leh meuˇ k'awꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai ve le mehˆ cuˉ a ve k'o bon lawˬ ve te a laˇ kaꞈ, oˇ hk'e le k'ai ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e bon lawˬ k'o law k'o lawˬ bawˬ jaˇ, bawˇ shiˍ hta ve hk'e yoˬ, bawˇ shiˍ hteˆ ve hk'e yoˬ. Chi teˇ g'aˇ hteˆ k'o teˇ g'aˇ piˇ a, meuˇ teˇ g'aˇ hteˆ k'o meuˇ teˇ g'aˇ kuiˬ a ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ sheˍ nawˬ lawˬ a k'o teˇ g'aˇ k'o a ngaˬ hk'ai lawˬ maˇ puiˉ k'o meuˇ teˇ g'aˇ lawˬ a k'o hk'e k'ai ve chi keu daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le. Bon lawˬ ve a miˉ a ma te chi hk'e ce ce dawˇ haˍ ve le. Bon lawˬ ve a ma te chi hk'e ce ce kawˆ ve le. Maˇ lawˬ gaˇ ve lawˬ bawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ k'o lawˬ leh maˇ g'a laˇ ve pa taw maˇ lawˬ gaˇ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve a G'uiˬsha na laˇ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ bon lawˬ ve a G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ le? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ le? Yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 66 ka naˉ 1, 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 66 ka naˉ 1, 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le a hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma awˬ yawˇ ve mui hk'awˇ, miˬguiˬ awˬ hk'e leh yawˇ ve hkui sheh taˍ kuiˬ le. Nawˬ ngaˬ a bon yehˬ te laˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh te laˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hpanˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hpanˍ ve k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ ve yehˬ te laˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le? G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha chaw yaˇ te chehˇ ve mehˆ, bon yehˬ te ve G'uiˬsha taˍ nehˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ a yuˬ leh yawˇ a ceh te laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh kawˆ chiˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a a yiˇ te ve, G'uiˬsha yawˆ ya ve chi ve a, G'uiˬsha a yiˇ te ve k'oˆ ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le, bon lawˬ ve hkawˇ a G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ tuˬ ve. Choˬ kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 66 chi a ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Ka naˉ ehˉ 1, 2 chi hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw a G'uiˬsha nyi tuˬ yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw a G'uiˬsha nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ a hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha na laˇ tuˬ le? Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ a hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ le? Awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o hk'e leh a, G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o G'uiˬsha teˇ shiˉ a yiˇ maˇ te. Nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha maˇ nyi. Chi a pa taw leh a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkuiˍ ve ngaˇ ve chaw a G'uiˬsha a yiˇ maˇ te. Nawˬ ngaˬ hui ma chaw yaˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ hk'e yoˬ le. Hkuiˍ ve chaw a chi tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ yaw gaˇ. Hkuiˍ ve chaw a chi chaw maˇ ga gaˇ k'o, a htoꞈ ma kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yawˇ te ve teˇ k'oˆ ve, oˇ suh tehˇ k'o nyiˇ tiꞈ kaꞈ chaw maˇ ca chiˇ baˬ piˇ le. Hk'e nyiˇ tiꞈ a piˇ-oˬ ve, yawˇ cheuˬ ve pa taw suhˉ taˇ ve cheuˬ jaˇ k'oˆ ve pa taw le. Tawˇ pa te teˇ g'aˇ g'aˇ suhˉ taˇ ve cheuˬ jaˇ. A law taˆ ve hpawˇ k'oˆ ve ngaˬ hk'e ceh maˇ ca cawˬ k'oˆ ve, oˇ htoˇ cheuˬ jaˇ ve te leh taˆ caˍ jaˇ ve te leh suhˉ tehˇ k'o lo nyiˇ tiꞈ kaꞈ chaw maˇ ca ga mehˍ oˇ hk'e ve. Nawˬ cheuˬ leh hk'e nawˬ hk'a taˆ ve chi hk'e nyiˇ tiꞈ a taˆ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ cheuˬ leh hk'e laˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shu awˬ to k'awꞈ chiˇ mvuh ve cheuˬ ve a loˉ, ngaˬ chi hk'e k'ai ve mehˍ le, nawˬ hui k'o chi hk'e maˇ ca hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ pa haˉ cawˬ la k'ai nyi, nawˬ chi hk'e hpehꞈ pa taw ngaˬ hui hk'e le maˇ ca heˆ pa taw ngaˬ hui awˬ ga maˇ g'a k'oˆ nawˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le hkuiˍ ve, cheuˬ muiˬ ve te ve chaw maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha caˆ muiˬ ngaw ngaw te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui puiˉ a ngaˬ hui cheuˬ ve hk'e le te leh, ngaˬ hui nyi ma chi hk'e te taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha ca na la tuˬ ve k'oˆ ve chaw taˇ ca dawˇ nyi. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ve k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ca ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a yeˇ te leh G'uiˬsha nyi ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le, nyi ma nehˬ lehˬ ceh mehˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw bon lawˬ ve awˬ G'uiˬsha maˇ na k'oˆ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ kaˬ lehˬ awˬ tawˍ ve g'oꞈ pa hk'e le hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui ma ve venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, bon hk'aˬ hk'e maˇ lawˬ, hk'aˬ hk'e taw lawˬ kaꞈ lawˬ puiˉ leh awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh na sha leh k'a muiˬ hkawˇ a kehˉ k'ai kaꞈ G'uiˬsha a yeˇ maˇ te. Chi a pa taw leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw leh nyi ma k'awꞈ pa ve, ngaˬ k'oˆ lo k'o nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve le, ponˬ laˬ htaˇ awˬ piˍ hk'e le maˇ te ve, chi hk'e le ve chaw bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, chi hk'e le ve chaw ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve ce. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw mawˇ te laˬ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ a htoꞈ ma te maˇ hpehꞈ la mawˬ le, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ a ma te G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ la mawˬ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi cawˇ ve, ngaˬ hui meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oˬ le a, awˇ meh leh ngaˬ hui meh cheuˬ jaˇ ve chaw hk'e le ngaˬ hui te shawˍ chehˇ ve laˇ. Lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha te maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ heˆ k'o, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ga maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ ve chaw cawˬ laˇ. Chi hk'e le hpehꞈ chawˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chaw uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ na. Chi a pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la mawˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chaw, ngaˬ meh G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve a htoꞈ ma awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ meh G'uiˬsha te yaꞈ ve a htoꞈ ma awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve le, lawˬ hpehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ ve. Hk'e te leh, G'uiˬsha hpehˇ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ law k'o, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Luˇmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ yaˇ 2 awˬ hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa, nyi ma awˬ suhˉ pa, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve teꞈ chehˇ ve tuˇ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ pa ve, nyi ma pa ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa-oˬ ve k'oˆ ve chi awˬ caˉ leh maˇ k'awꞈ te-o ve mehˍ laˇ. A suhˉ teˇ pawˆ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chi ve awˬ lawn k'oˆ leh te-a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi co kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve k'oˆ lo k'o hk'e leh, chi ve chi nyi ma pa ve mehˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, ha lehˬ leh te chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te-o ma le. Nyi-a ve maˇ-oˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ leh te ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ a ve k'o, htawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ law k'o, chi awˬ maˇ cawˇ ve law, maˇ daꞈ ve law, maˇ te cawˇ law mehˍ le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ k'oˆ leh, hk'awꞈ suhˉ mvuh shawˉ k'o tawˇ yaw-a mawˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve te-a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ, hk'awꞈ suhˉ nyi nyi k'awꞈ gaˬ laˇ nu k'ai laˇ k'o, awˬ piˍ piˍ hk'e le k'awꞈ te chehˇ-a mawˬ. K'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve a pa taw leh, k'ai leh maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ leh ca k'oˆ kuiˬ haˉ piˇ ve hk'e le ceh yoˬ le. G'uiˬsha ca heˍ guiˬ haˉ piˇ ceh, ca k'oˆ guiˬ haˉ piˇ ceh hk'e le ceh. Teˇ hkui k'o, teˇ hkui mehˆ kaꞈ shawˉ teˇ nyi a k'o, shawˉ teˇ shiˉ a k'o hk'e leh nawˬ hui a vaꞈ teˇ hkeh dawˆ caˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh, shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ vaꞈ teˇ hkeh maˇ dawˆ caˍ laˇ sheˍ ve nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, chaw hui teˇ g'aˇ. A lo, hk'aˬ hk'e k'oˆ mehˍ nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ. A lo, shawˉ teˇ shiˉ k'o leh nawˬ hui bon lawˬ la caˍ jaˇ leh peuˇ vaꞈ teˇ hkeh hk'a dawˆ caˍ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ leh vaꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ caˍ laˇ peuˬ law k'o nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Chi hpaˇ hkuˇ chaw na hpehꞈ laˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ hpehˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te ve hk'a dehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o, k'oˆ a ve hk'e le maˇ peˍ maˇ pa pa k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ te a ve awˬ ceuˬ oˇ ve shu a ca k'oˆ maˍ ve ceh. Le, venˇbaˆ hpehˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ sheˍ law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na ce. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve chi, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw law k'o, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ sho jaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la mawˬ. K'awꞈ k'oꞈ e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpfuhˆ nyi cawˇ ve le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ laˇ. K'awꞈ hpfuhˆ leh dawˇ nyi cawˇ ve le. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te leh nyi laˇ tuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve ceh mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh la, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ te yaꞈ ve, leuˆ yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ maˇ dawˇ cawˇ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, Oˇ, chi G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve chaw, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ te yaꞈ ve, yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ ve maˇ hpehꞈ le. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ meuˇ ceh Daˍviˆ shawˆ k'ai kaꞈ, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, Nyi ma luˬ jaˇ, ngaˬ maˇ te cawˇ law. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ yaꞈ cawˇ law k'oˆ leh, Daˍviˆ chi chi taw taw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi taw taw taˍ uiˍ ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ teˇ pawˆ le le jawˇmawˇ te htaˇ yawˇ htaꞈ ca yaꞈ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve chi G'uiˬsha geh lo bon lawˬ na ve. K'ai-o, Daˍviˆ-oˬ, chi teˇ pawˆ nawˬ k'ai leh bawˆ e law k'o lehˬ, canˇ paˍ nawˬ laꞈ sheh hk'aw a laˇ k'oˆ k'o, Daˍviˆ chi k'ai leh bawˆ e ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ k'o, chi hk'e hk'a te ve. Chi htaꞈ pa taw Daˍviˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na ve pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le te ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ awˬ pa awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ g'aˇ peuˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ pa awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ g'aˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw chi G'uiˬsha ga ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw chi yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve. Leh Yoˇshuˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. Yoˇshuˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi. Yoˇshuˆ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ, chiˇ k'o kaꞈ leh htaꞈ to k'o kaꞈ leh, laˇ venˇ htaꞈ bawˆ paˆ leh loꞈ e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Teˇ nyi ve teˇ caw, teˇ caw ca caw a cawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ suhˍ nyi gaˬ k'o, suhˍ caw caw leh suhˍ caw teˇ caw biˇ laˇ-o, kuˬ huiˉ htaꞈ laˇ venˇ hk'a peu-eˬ paˆ ce la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ dawˇ nyi k'oˆ ve maꞈ te k'oˆ la leh hk'e, nawˬ maꞈ te k'oˆ leh maꞈ caˉ laꞈ kuiˬ laꞈ caˉ paˍ leh bawˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ca juˇ caw a k'oˆ ve, canˇ paˍ chehˇ kuiˬ teˇ caw teˇ caw ca juˇ caw a k'oˆ ve, g'uiˬ yaw lawꞈ lawꞈ e k'oˆ chaw te tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yoˇshuˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'aˇ suh yawˇ na yuˬ leh juˇ caw ve pa taw, awˬ leh meuˇ suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh suhˍ caw caw peu-eˬ leh kuˬ huiˉ laˇ ve teˇ htaˇ, laˇ venˇ lonˉ chu kaꞈ paˆ ce la leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ e yawˇ hui bawˆ g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve pa taw, k'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, suhˆ jehˬ paˍ Giˇdeonˍ, suhˆ jehˬ paˍ Giˇdeonˍ, canˇ paˍ awˬ shehˉ shehˉ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh maꞈ bawˆ tcuh ve, canˇ paˍ htaꞈ bawˆ tcuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ g'awˬ shawˍ g'awˬ hpoˆ leh pawˬ htoˇ nyiˇ shehˆ meuˬ g'a ve, awˬ yaꞈ jaˇ awˬ shehˉ shehˉ ca bawˆ tuˬ ve, maˇ maˇ jaˇ sheˍ dawˇ chehˇ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Oˇ, maˇ jaˇ maˇ jaˇ Giˇdeonˍ, nawˬ maꞈ yaˇ chi maˇ jaˇ. A shu aˉ hk'aw k'awꞈ e gaˇ k'o, aˉ k'awꞈ e k'oˆ pehˇ nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ k'o, k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ peuˬ ve hk'aˬ ma maˇ leuˉ. Teˇ pawˆ hk'aˬ ma maˇ k'awꞈ leuˉ, chi maˇ e k'awꞈ leuˉ a ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, maˇ jaˇ sheˍ maˇ jaˇ sheˍ, meuˇ lawˬ k'aˉ k'ai leh kaꞈ dawˬ tcuh nyi, hpuiˇ hk'e le boˆ leh ve, leh awˬ laꞈ sheh toˆ dawˬ ve le. Leuˆ yuˬ, awˬ leh meuˇ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ geh k'ai leh maꞈ bawˆ tuˬ ve G'uiˬsha leuˆ piˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, 300 g'aˇ. Awˬ shehˉ shehˉ ve ca bawˆ e tuˬ ve 300 g'aˇ. Oˇ, G'uiˬsha chi nuclear piˇ ve laˇ, chi awˬ shehˉ shehˉ ve bawˆ pehˍ tuˬ ve maˇ heˆ vaˬ. Jeˬ mawˬ hk'oˆ teˇ maˬ e piˇ ve, aˬ miˍ tuˉ kuiˬ teˇ maˬ e piˇ ve, aˉ htaw teˇ maˬ e ka tcuh ve, chaw 300 g'aˇ ve. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ cawˬ k'ai, Giˇdeonˍ maꞈ yaˇ aˬ miˇ piˇ a, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ cawˬ. Oˇ, shehˍ hk'aw shehˍ ma hkui gaˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ jeˬ mawˬ hk'oˆ k'aw aˬ miˍ tuˉ a ve, aˬ miˍ bawˆ tuˉ a ve, jeˬ mawˬ hk'oˆ dawˆ baˬ leh kuˬ huiˉ leh aˉ htaw va va te le. Oˇ hk'e ceh k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha chi Giˇdeonˍ htaꞈ, maꞈ yaˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, oˇ hk'e te ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. Zuhꞈ miˇ ve, oˇ, canˇ paˍ awˬ shehˉ shehˉ chehˇ leh, zuhꞈ miˇ ve awˬ te hk'e te zuhˆ e oˬ e te laˇ ve hk'aˬ hpawˇ cawˬ pawˇ nyi a nyi kaꞈ, aˬ miˍ teˇ tiˉ ba ba te leh, pawˇ teˇ pawˆ aˉ htaw kaꞈ ba ba k'ai ve le. Aˬ miˍ hk'oˆ hk'e te laˇ k'o hk'e leh, po htawˇ yaꞈ puiˉ chi canˇ paˍ chi ma ma chaw hoˆ zuhˆ lawˇ law ve k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ chaw pehˍ daꞈ g'awˬ naˆ pehˍ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ chi 300 g'aˇ ve chi canˇ paˍ awˬ shehˉ shehˉ ve g'aˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve pa taw, hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Bon lawˬ leh G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve, bon yehˬ hk'aw ceh G'uiˬsha ca ve, bon yehˬ bawˬ paˉ tawˆ e laˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ te, G'uiˬsha maˇ ca-o le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ nyi-o. Ngaˬ hui maˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te k'ai ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na laˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ ve chi, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha na laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ g'aˇ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ chehˇ ve mawˬ chehˇ ve, a lo ngaˬ te a ve hpehꞈ ve, ngaˬ te a leh g'a ve, ngaˬ te a leh chi hk'e ve, a lo ngaˬ te htaˇ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ te htaˇ ngaˬ te a k'o chi hk'e g'a ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o ca te maˇ g'a k'oˆ leh a, chaw laiˉ g'aˇ cawˬ le chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nyi a nyi k'o lehˬ mehˆ hpfuhˆ uiˍ jaˇ le. Nyi a nyi k'o lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ha k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ law k'o nawˬ ca te g'a tuˬ laˇ k'o kanˉ oˇ teˇ g'uiˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve a G'uiˬsha nawˬ haꞈ te tuˬ kanˉ, nawˬ haꞈ tcuh laˇ, nawˬ haꞈ yehˇ laˇ ve pa taw nawˬ te g'a ve. G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˇ yehˇ laˇ-o law k'o, nawˬ hk'aˬ ma te gaˇ leh hpeˇ le tehˇ le te kaꞈ nawˬ ca te g'a ve maˇ heˆ vaˬ. Te g'a nyi le, hpehꞈ awˬ dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui ca te maˇ g'a ve k'o, hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ na g'a leh awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui te g'a ve hk'e le dawˇ leh, peuˬ naꞈ uˉ ca te k'o ngaˬ, oˇ ve ngaˬ vaˇ ve, ngaˬ te a ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ teˇ k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi hk'e le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, oˇ G'uiˬsha te laˇ ve, oˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, oˇ G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw awˬ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve law k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chi hk'e le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve k'o, chi hk'e le ve chaw ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve, oˇ chi ngaˬ te ve, te nyi nawˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le ca te g'a maˇ heˆ vaˬ, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ vaˬ k'oˆ leh chi hk'e le ve chaw htaꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na. A htoꞈ ma te leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha g'aꞈ ci a ve le? A ma te G'uiˬsha ve caˇ paˍ hpehꞈ ve le? Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha mui kuiˬ k'aw jaw htaꞈ ngaˬ mui cawˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh peuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ teˇ k'oˆ ve pa taw leh meuˇ G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ a ve le. G'uiˬsha g'aꞈ vaˇ ci a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve g'aˇ hteꞈ chaw toˇ leh chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve chi neˇ haiˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ te luˬ te paˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ puiˉ law k'o kaꞈ nawˬ lehˬ neˇ paˆ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Shu k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ, a shu hk'a dawˇ nyi neˇ paˆ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ le? G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, nyi ma sha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te ve naˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve, chi hk'e le ve chaw ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te te chehˇ-aw laˇ? Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw hpehꞈ-aw laˇ? G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e te cawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ leh g'a chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e ceh ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ cheuˬ jaˇ leh yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ bon lawˬ g'a jaˇ leh hk'e leh yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o kanˇ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw haꞈ taˇ yoˬ, chaw haꞈ taˇ peuˬ, G'uiˬsha haꞈ peuˬ. Chi hk'e le te ve chaw ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ-aw laˇ? Mehˆ leh ngaˬ hui ma ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui ma g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui ma ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui ma ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma lehˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ cha leh, cha law le, ngaˬ hui ma bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na laˇ ve, ngaˬ hui ma ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ ve, maˇ hpehꞈ maˇ te taˇ te k'oˆ laˇ ve chehˇ ve chi a htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ cha law le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.